Yo, aduwaba yana alukwa mijiyelya-manja, akwa kalukwajinyama, akngurrkumnama-langwa akwalya. Akngulkajama mangabu malyarra ngurrkumneta. Ardarra ena, majuwanama, yinukulana dukwa yelyukwa. Enjerra pelak ngurrkumnama ningena mema malyarra. Aduwaba ngulyakena nganyangwa amilyungwurra, akwa mungarukwa, mema warnumamalya nangurrkumnama, akwa dirrabadma. Ya ngurrkumnama pen ngerngan tenama ena, ngkore nama pen ena amilyungwurra. Ngurrkumnama pen ena alukwa, en man pikanga, terik peniet enjerra. Ngurrkumnet. Ap ngana, ngerik penap mema mungarukwa, ngurrkumnama. Ngambarranama kwal panamurra akwalya. Murek po akwalya. Adirdarra ena aduwaba, dukwa aduwaba kinukulana yelyukwa. Nangurumut nangaba angubina, kinukulana yukwa yelyukwa. Ngarralukwajinyama ningena ayakwa ake nukulana yelyukwa yakta kadi. Dukwa ambaka murruwa kalukwajinyama. Inja angalyuwa ap ngan kangkanama yelyukwa ba biya ka dirrakwa. Waranjama arakba. Akina ngalyidima.